कहो पाणी पताशा वारा, पाणी पताशा कितरू खवाड़िया थी? अरे दुन्ना में खवाड़िया बेन जी, और कितरू खवाड़िया? म्हांके केवा को मतलब है कि थाके पाणी पताशा को भाव कई है? 10 का चार पताशा है जीजी। का रे दादा, नाना नाना पताशा तो है ने, तू 10 का 4 करियो का रे। अंती बड़ी तो कसोरी है री 10 रुपया में का रे। तो कचोरी खाई लो, मु को मना करवा रो थाके। थाका पया है, थाको मन पड़े वो खाओ। काओ दादा, 10 का चार पताशा है ने, पाणी तो फ्री है के? पाणी तो कतरो ही पी सका मी के? ओ जीजी, कतरो ही पी सका तो कई, थाके कई तर लागी री, तर कई पाणी थी मिटाओगा थी कई? पाणी पताशा अंडे जतरो पाणी आगा उतरो दुआ मु, एक चम्मच आखिरी में पई दुआ मु। थी तो कही दो कि और, और, अतरो ठेको मने नी लियो है। 10 रुपया में खाली एक चम्मच आगा आखिरी में बस। का रे बड़ा आदमी, ये पाणी के थारे मोल को ही रो कई? नमक मरसा थोड़ी ज्यादा मले ने बापड़ा लोग पिए तो फायदे कोनी बनाया का रे। कणे कणे हऊ लागे पाणी तो पी ले तो कई वी जा। थूके नाना खरो खरो होई रो सो। रेवा दो जीजी, जतरो पे वतरो पाया करूं तो मु अणी थैला पे जतरा पाणी पताशा नगे रानी। अंती ज्यादा मु या पाणी का मटका मेलना पड़े पे। यूं काम नी चाले, फिर यो लोग छोड़े ना माने। ले दादा, बंद कर थारी बाता। मु घरे आंगण में बाटिया डब्बारी ने आई हूँ। मकड़े मारे बाटिया बळ जा कटे। जल्दी मु दुन्नो दे, मारे पाणी पताशा खाई ने जाणो वापस। थोड़ो पाणी पताशा थेलो मु वार थी बगले लेवा दो, फिर दू मु था दुन्ना। ले दादा, जल्दी कर, मारा बाटिया बळ जागा। तू कई नेमका लग रो हेती है, थारे खवाड़ा के हेरी की नी? हाँ दीदी, कशा मीठा खवाड़ू के चरका? दादा, थोड़ी मरसा तेज आवा दीजे। हव आली मछली ने, वनमें थोड़ो मसालो लाकी ने, जीरावण लाकी ने, थोड़ी बारीक जीरो सेव लाकी ने, हव मलाई मलाई करी ने, गोटा गोटी करी ने आमलिया की चटनी में कुड़ी कुड़ी ने बढ़िया डबकी डबकी ने मेल दे जा, बपाक, बपाक। ओ जीजी, पाणी पताशा खवाड़ियो मु थाए, दही बड़ा थोड़ी खवाड़ियो कई। ले रे नाना, 5 रुपया का पाणी पताशा खवाड़ दे। मारे बाटिया भारी नी मु, मारे तो बाटिया खाणी घर जाइने। ओ जीजी, रेवा दो थी, दोनो 1 रुपया को पड़े मारे। 5 रुपया का पाणी पताशा खवाड़ी ने मारे क्या जाणो खाओ। अतरो अमीर आदमी नी बननो मारे। रेवा दो, मारा बाप था, 5 रुपया थाके पा रेवा दो। नाना, 5 रुपया में कुरकुरा मल रिया है, 5 रुपया में बिस्कुट मल रिया है, 5 रुपया में पिपरमेंट मल रिया है, 5 रुपया में आइसक्रीम मल री है, 5 रुपया में सा मल री है। ने का रे, तू ज नयो आदमी तो पाणी पताशा नी खवाड़ी सके माए। रेवा दे तू, घणा भाव बढ़े दिया तने। ओ दादा, 5 रुपया का मारे खाणा है। थी अणा मना मत करो, 5-5 का खावा यहाँ पूरी हेर वाली जणिया मी। ने यहाँ दूसरा भी आवे नी तो 5-5 में खवाड़ी जावी। थी नया कोनी कटे। हाँ। काओ जीजी, 5 रुपया का पाणी पताशा खवाड़ी भी दूँ थाए, तो थी 5 रुपया में आइटम कतरा मांगो मारती। दादा थोड़ो प्याज डाल दो, दादा पपड़ी दी दो, दादा मरचा तेज आवा दो, फिर बाद में चरका मरो। हाँ, दादा थाके थैला पे तो पाणी कोनी। कायो, मरसा के मने मनवार कने खवाड़ी थाए? थाने की ने मने दी, तो ऊपर थी पाणी भी होता परो मारे यहाँ। नी लाऊं तो इतरू को जैसे कोई घणो बड़ो मने बेकार काम कर दियो वे जैसे पाणी पताशा खवाड़ने। ए दादा, मी मारे घर थी कटोरिया ल्यावा, मारा कटोरिया में खवाड़ दे, मारे 5-5 का, थारे दोनो महंगो पड़े तो। पति तीन पाँच मत कर तू, खवाड़। जीजी, 5 रुपया पाणी पताशा तो बनवैया देखो, थी कटोरिया लाओ ने पराता लाओ, मु खवाड़ वारो कोनी थाए। खाणा है तो 10 रुपया लाओ, नी तो जाओ। का दादा, पाणी पताशा नी खवाड़ो तो माए 5-5 रुपया को पाणी पाई दो। कायो, ये तो करी सको नी थी। जीजी, मारे यहाँ भले फ्री में पाणी पताशा खाई लो थी, पर कम थी कम मारे यहाँ 5 रुपया को कई भी चीज नी मल्या थाए, ना पाणी मलेगा ना पताशा मलेगा, भले फ्री में खाई लो थी। अरे पाणी पताशा वारा, अशी करो, उधड़ो कर लो थी तो, पेट भरने खवाड़ना थाए, पेट भरने पाणी पताशा जतरा खावा अतरा खावा मी, थी तो पया बोलो, कतरा पया लोगा, ने जतरा पया थी बोलोगा अतरा को अमी भले थाए धान तोल दांगा, पया तो कोनी माके पा, कट्टो भरी ने धान तोल दांगा के। बताओ, पेट भरने कतरा में खवाड़ोगा? जीजी, अगर थी पेट भरी ने खाणो चाहो, तो 200 रुपया दी दीजो, थाके मन पड़े अतरा खाई दीजो। थी खोगा वतरो पाणी पाई दूंगा, थी खोगा वतरा पताशा खवाड़ दूंगा। पर था एकला खाणा पड़ेगा 200 रुपया का। 200 रुपया एक जणा का। कहो दादा, 100 रुपया में तो होटला में पेट भरने खाणो मल जाओ। थी कई पाणी पताशा 200 रुपया बते रहा माए। महंगाई बढ़ी गई, इनको मतलब कोई 200 रुपया लोगा थी? थोड़ो सही बताओ, तो खाई पावा मी। दादा, हियारा में नड़न सोन जी को मांडो है। अरे, सस्ता पाणी पताशा खवाड़ोगा, तो मांडा में थाएस करांगा। वे विचार तो खवाड़ तो मैं 5-5 का। ओ जीजी, थाए पाणी पताशा खाणा दूजू खाई लो। कई थी मो मांडा को लालच दीरा। भाव में पटवो तो मो करवा दे, कि वरना भाव में मो कर लोगा। वाह जीजी, वाह। अबार तो 5 का ने 10 का कर रिया थी, ने बाद में मु दे दो पया। रेवा दो थी। ए मम्मी, मु भी पानी बताशा खाऊंगा। कई पानी बताशा खावे नानी तू? ई तो दादा तो 5 रुपया पानी बताशा खवाड़ी नी रियो ने। मने घरे बाटिया वणे देख, बढ़िया घी लाकी ने बाटी चूरमो खाऊंगा। चलो। अरे जीजी, अणी नानी है तो मु खवाड़ दूंगा। छोटा बच्चा है तो 5 का खवाड़ दूं। ले आ बेटा, खाई ले। तो का रे दादा, माने कई वगाड़े थारो? छोटा बच्चा है तो 5 का खवाड़े ना, माय नी खवाड़े का रे तू, हैं? अरे जीजी, रेवा दो थी, बड़ा नी खवाड़ू मु। बड़ा 50 चीजा मांगी ले 5 रुपया में मारती। छोटा बच्चा है, जो दो खाई ले, नखरा तो नी करे ही। अरे भले अणा में ज्यादा खुश है मु तो। नानी, तू खाई ले 5 रुपया का, मु तो जई री, मारे बाटिया बळ री देख। ए, मुई जाऊं दादा। हाँ बेटा, तू खवड़ो बढ़िया देख, मीठा मीठा बढ़िया बढ़िया पानी बताशा खवड़ो दो नी, 5 रुपया का।